¡Guardia! Dígales que sigo aquí. ¡Contéstenme! ¿Qué caso tiene? A cenar. ¡Alto! ¿Quién anda ahí? ¡No! Dios, ¿por qué me haces esto? ¿Puedes escucharme? Me has arrebatado todo lo que tengo. Tú quisiste que entendiera los sueños. Tú me diste ese don. Vaya don. Mis sueños no existen. ¿Qué hice para merecer esto? El copero del faraón dice que interpretas los sueños. Es cierto. ¿Y? Un sueño le atormenta al faraón, y sus sabios no pueden explicarlo. Debo llevarte al palacio. Potifar. Me alegra verte de nuevo. ¿Cómo dejé que esto pasara? Mi esposa... Yo lo entiendo. Andando.